Re' Poqomchi' Molaab', Comunidad Lingüística Poqomchi', tanlik wach naah ruq'orariik, rupuhkjiik, rub'iral i rukojariik i qaq'orb'al Poqomchi' pan taq reh reh wach molaab' reh ajaawb'esil. Je' aj re' noq naqab'iram on naqilom taqe k'uhtaneel re' kiq'orik chi riij rukojariik qaq'orb'al pan taq tijinb'al re' kikamanik wii'. K'aleen, chinkih chi na'n? K'aleen tuut, suq nak'ux? Suq, ntyoox aweh, raaj i hat chinkih pan akamaj? K'ahchi' kina'n chi kamanik kuuk' taqe jalak'uun reh pan ab'ixb'al. Nak'uhtaj na keh qaq'orb'al? Nk'uhtaj keh qaq'orb'al, kinchol q'orik pan re' kaxlan q'orik, re' qaq'orb'al, i k'ahchi' wo' ntijem re' jenaj chik i q'orik re' i pan Q'eqchi'. Lik taqe njalak'uun kiq'orik pan Q'eqchi', ru'um re' nk'uhtaj wo' keh tz'ihb'jiik pan kiq'orb'al, je' wo' re' taqe aj qaq'orb'al Poqomchi'. Je' wo' re' nik'ul i hin pan nutijinb'al. Koroman i nuch'ob' rub'eeh, qaq'or taqe aha' wilik i ma' nkiraq ta chi riij. Je' re' nkiraq chi riij, nsuqb'ik kik'ux, kiponik chi kiqalaqal, nkipahqaaj chik pan qaq'orb'al, qojkisik' chik, qojkitahqeej chik noq pan qaq'orb'al nqach'ob' rub'eeh. Mi je' pa' re' nawilow i hat pan atijinb'al? Re' hin nk'ax wach i rik'uhtjiik pan kiq'orb'al taqe njalak'uun. Suq keh nkichol chik i tz'uyanik pan kiq'orb'al. Lik jenaj aj kaxlan q'orik lik ar pan nitijinb'al, ay, seño, yu'na kinchol chik i tz'uyanik pan Q'eqchi', nki. I suqkiil chik keh chi nkeht'al chik ritz'ihb'jiik i k'isa tz'uuy pan kiq'orb'al, je' wo' re' taqe ja' kichol ritz'ihb'jiik k'ahchi' nkitijem. Raaj noq na'n i moloj iib' reh ruuk' taqe ajab'ees, i naq'or wo' na keh pan kab'chel q'orik? Nb'an pan kab'chel y hasta pan xib' q'orik til nk'uhtaj keh wo' chi nenkiraq chi riij chajariik i wii' qamolaab' nwih'ik kuuk' taqe tuutb'ees ajab'ees. Noq qojq'orik pan qaq'orb'al, mi nawilow pa' hat qojkisik' taqe ajab'ees, aweh chik najik kiq'orom noq ma' qojkichol taj awach i tokoom quch'ihil, nenkiq'or aweh, til ntyoox aweh, naq'or b'eeh qeh, wilik pech nawil kikaqrik, naq'orom keh pan qaq'orb'al, holohik chik rib'irjiik nki'an, mi je' pa' re' nawilow? Holohik rib'irjiik, je' ka' wi' nq'or keh pan qaq'orb'al pan Poqom, re' nkiraq chi riij, ah, ntyoox aweh seño, xaq'or wiin pan q'orb'al, je' re' nenraq chi riij chajariik i rib'an i njalak'uun, wi re' riwii', ma' re' riwii' kamanik rib'an, nki nki'an wiin i tuutb'ees. Mi nawilow aj re', ru'um aj re' wilkooj ayu' pan tzuhb'al reh tijinik Poqom. Wilik nqatijej reh, je' kab' nkiq'or i hin nuq'or korik chi hin xinasjik ruuk' i nupoqom. Xink'ihik ruuk' i nupoqom eh re' nukab' q'orik re' chik i kaxlan q'orik eh chi weh hin koroman, aha' wilik nqatijej je ayu'. Mi nkamaan pa' aweh hat, pero chi weh hin nkamanik. Ru'um i taqe awach i kik'ulik aj k'uhtoom qeh, wilik chik ak' kina'ojb'al nkiteh chi qawach qeh. Nuq'or aj re' hin, ah, entonces re' wili je' chik wili rib'an nib'anam, ah, re' wili ruuk' chik i wili naqatik'am i je' pa' re' nawilow weh hat? Re' pech je' re' nk'uljik, ma' reh i hoj k'uhtaneel, re' pech ma' nqaraq ta chi riij nik' je' ritz'ihb'jiik ju'jun i taqe q'orik je' kab' pan qaq'or reh yeew, reh qal. Re're' iraaj rik'uhtjiik keh taqe qajalak'uun chi ne nkiraq chi riij wi k'ahchi' qojq'orik pan tiempo pasado, pan tiempo presente. Je' kab' nqaq'or, wi yeew, wi reh qal, wi reh yu'na je' kab' pan qaq'orb'al, reh reh wach taqe rik'uhtjiik nqa'nam keh, ma' reh i ma' nqaraq ta oq chi riij i nik' je' reh estructura nq'orjik pan kaxlan q'orik, pero til nqak'uhtam wo' keh taqe qalumno nik' je' rib'anariik nqa'nam. Re' hin kinchalik ayu' pan tijinik iib' ru'um i jarub' haab' nutik'aam kamanik re' ti taqe wuch'ihil wilik i ma' kichol taj nkitz'ihb'aaj cho weh. Noq xub'an, pues, xa pan mensaje nqaq'or reh pan kaxlan q'orik, nkikoj cho weh jeno' k'ih k'ih kiq'orb'al nwik'saj je keh hin. Nib'an ruq'orariik je' chik wili. Xa je' re' kitob'jiik ti taqe nib'an i wuch'ihil i hin, nkik'am je weh kihuuj, chatz'ihb'aaj weh wili, ntz'ihb'aaj je keh, mi na'an pa' re' hat pan atijinb'al? Nib'an, lik taqe kiib' ixib' taqe jalak'uun, kiib' chik pan jalik, pa rikab' i tijinik, nkipahqaaj wiin, chakuy qamahk i aj k'uhtuneel, chak'uhtaj ta naq wiin nik' je' ritz'ihb'jiik ju'jun chi q'orik wili, ma' nraq ta chi riij wi re' on ma' re' wi' ritz'ihb'jiik nqa'n. Lik pech ma' reh hoj como aj k'uhtuneel, ma' reh ma' nqaraq chi riij nik' je' ritz'ihb'jiik, nqasik' wo' chik jalik i haj wach neriq'or qeh, wi re' o ma' re' ritz'ihb'jiik nqa'n, porque ma' q'unchelaal ta nko'ljik ta naq qojkamanik, sino que xa wilik wo' i k'axkilal chi reh riq'orjiik i ritz'ihb'jiik pan qaq'orb'al. Ntyoox aweh aj k'uhtoom, man wili xqak'uhtjaj awuuk'. Qa'n, ha' pa' wilik nqatijem, ntyoox aweh. Qak'uhtaaj wo' pan qaq'orb'al ha' wilik chi qatijem. Ritz'ihb'jiik nqa'nam taq qaq'orb'al. K'aleen taq awunchelaal, k'aleen taq wach q'orooj, k'aleen taq chu'nchel taq aj patil, aj paxiil, qatioxeej reh Dios ayu' chipaam qatijinb'al, nim tijinb'al, teh molaab' aj Munchuh, k'ahchi' qayaam ransil i qaq'orb'al i Poqomchi'. Re' hin aj k'uhtaneel, chayeew i kamanik nqa'n chi riij kuuk' taqe ha'lak'un, kuuk' taqe ixq'un wilkiib' pan peet haab', kab' haab', pan roox haab'. K'ahchi' qanim, k'ahchi' qayaam riwii' taqe ju'jun chi taq'anik nkiq'or taqe cho qak'amol b'eeh, taqe ajab'ees ar pan Ministerio de Educación re' taqe. Je' re' noq nqayeew ruman chi qamahsam qawach noq chi yu'na kuruman chik naqayaam qawii' hoj aj Poqomchi', o hoj reh reh chi aj tinamit reh qapaxiil. Re' nqakoj i hoj chipaam i qakamanb'al, re' i ju'jun chi ehtaliil, i je' wo' ri ju'jun chi q'orik, ri q'orik, ri b'irinik, ri tz'ihb'anik chi qanam kuuk'. Chi qaq'orom keh haj wach qeh i tz'ihb'anik, chi qaq'orom keh haj wach qeh i q'orinik, i holohik q'orinik chi ju'jun chi q'orinik ri nqaraq chipaam taqe qasutiil. Je' re' chi kuuj reh chi ju'jun, chi ju'jun chi kiraqam riib' je' kab' xqa'n yu'na, xqa'n rehtalil i okb'al, ajlanb'al q'iij, ch'olb'al q'iij, calendario sagrado keh taqe aj Mayab'.